Ke YouTube. Halo. Halo. Nah, ini martabak. Halo, Bang Idris. Video. Ini jual apa? Jual jehing? Di mana? Nah, payaha ni bongnya nah. Nah, itu jual petai. Ngapa besimbun? Alip. Alip beli apa, Dek? Apa itu? Wih. Hup. Wah. Halo, enak, selamat. Tukang sosis langganan adek. Adek-adek ya. Din. Din. Halo. Halo. Oi, lama juga. Minggu sama. Ya. Katanya nanti masuk tapi tak nambah masalahnya. Live streaming IG. Makanya YouTube. YouTube. Rajin-rajin cuci makan. Halo. Ayo. Oh iya, biasa ya. Kapan ini? Nah, ini tempat favorit juga ini kan. Nah, selain mie ayam, besimbun. Nah. Adik-adik mesan, ni buatka video kalangan, hindu kalangan. Ni, nak mi tik-tik ni, katanya, ayo, aja tu.